Yang drei ƀuôn sang khăp ing. Anăn mnĭt anei kơ mei kơ tơbiă drei pơ rngao anei, yua dah hruê anei lĕ kơ mâo mnĭt mông tơbiă pơ rngao đa pĕ ñăm, đa đuĕ hiu dôk pơ rngao pơ sang anôk dih. Mei dôk čar Thái anăn lu tlei ƀiă yang drei ah. Anăn kâo pap ñe, yua anăn tlei anei kâo ptêč mông ƀiă. Kâo kiăng ră ruă ruê, brei kơ ană ƀuôn sang ta thâo krăn kơ bruă, leh thâo krăn kơ tlei hdĭp, thâo ƀuh kơ bi păng kơ bruă tlei hdĭp arăng tram mnêč kơ ngă kơ ƀuôn sang kơ tlei hdĭp kơ ta pô. Yua anăn tlei Dega News anei lĕ, brei anei lĕ, ƀu djŏ Dega News lĕ kiăng ta lĕ anăn pơtălôk arăng, ƀudah hiu mă ñik ñak kơ mĭt wa, ƀudah kah phung anei tơpul dih ôh. Dega News kâo brei kơ ană ƀuôn sang ta, bi păng bruă brei ƀuh pơklă, thâo mâo pơñen kơ bi păng bruă. Tŭm bruă sô, ñu rgao, bruă brâo, ta nao pnăp. Yua kơ tlei kơ mei kiăng lĕ anăn lĕ, yua tlei anei lĕ bi păng bruă tlei krŭ, ƀuh mâo mmuñ ôh. Tlei đăo, kăn lưh lĕ mơh. Yua kơ tlei kơ mei lĕ tlei đăo hăng tlei krŭ ñu mâo mmuñ. Anăn kâo ruê rĭm mnĭt mông, rĭm jrei ƀlĕ, kơ ană ƀuôn sang ta brei ta thâo krăn. Tlei đăo hiưm ñu. Ƀuh tlei krŭ hiưm ñu. Tlei gŭm gôp hiưm ñu. Tlei gŭm gôp, tơbiă mơ̆ng tlei gŭm gôp mpă ñu mâo, mă mơ̆ng tlei thâo lŏ gŭ, ñu mâo kơ tlei gŭm gôp yơh. Mă mơ̆ng mâo tlei gŭm gôp ñu mpă, leh dơ̆ng ñu thâo đuĕ hiu pơ dih, đuĕ hiu pơ anei. Anăn kâo kiăng ruê tŭm klŭm kơ mĭt wa yang drei ƀuôn sang khăp ing. Tlei anei yua dah mnuih ta lĕ hdĭp lăn anei lĕ, ta hdĭp mơ̆ng mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ta hdĭp mơ̆ng prăk kăk, ta hdĭp mơ̆ng hma pdê, ta hdĭp mơ̆ng sang dôk. Tơdah hdĭp lăn ala ta mâo sang dôk ôh. Ta đa mâo ôh hma. Ta kăn mâo phung djuê lei. Tlei hdĭp anăn arăng yap ta jing sa čô mnuih khŏ, mnuih hưt yơh jing. Pô tơdah sa čô arăng yap ta, arăng ta mâo sang anei, mâo bruă mă, mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, anăn arăng yap ta mnuih. Yua kơ tlei anăn, arăng yap ta jing mâo tlei mĭn. Anăn ta dôk kƀah sa mta anei mĭt wa yang drei khăp ing. Ta kƀah. Yua kơ ta kƀah. Ta kƀah sa mta đuč. Ta kơ mâo tlei gŭm gôp ôh. Mnuih rơngiao. Ñu dlăng kơ ta ană ƀuôn sang ta. Ñu dlăng ană čar kơ mă đuĕ čar ta čar dih čar anei. Ta ƀu đăo kơ phung ôh jing ta dôk hbĭt. Săm ta dôk hbĭt lĕ, ta ka mâo ôh sa pran jua. Ta dôk hbĭt đuč. Dôk yua phung găp đuč. Leh hŏng sa pran jua sa tlei mĭn ta mâo ôh. Anăn ƀing Yuăn ñu dôk čar Thái anei ñu lĕ kơ mei, ñu lĕ anei, ñu lĕ anăn ma lư ƀing mơ̆ng tơña ră ƀing Tây Nguyên ƀing mâo phung gôp yơh, ñu lĕ. Pă kơ nao, pă kơ dôk, kơ dôk mnuih tơpul. Anăn ñu lĕ. Ñu ƀuh anăn, trình độ ƀuôn anei jing, ñu thâo ƀuh tlei pơhiăp, ƀudah bruă ngă. Yua anăn tlei anei kơ mei kiăng pơdŭng đĭ, hăng tlei rŭ rih. Ta mâo leh tlei tơpul, ta mâo leh găp, ta kƀah tlei gŭm gôp. Yua ti anăn ƀu djŏ riêng kơ pơ Thái, ƀu djŏ riêng čar Việt Nam ôh, lu wăt anih lăn čar Mi kơ kơ mơh. Tơdah ta mâo tlei gŭm gôp, ta kiăng bruă yơh. Anăn kâo mâo ruă ruê lu, lu wăt. Tlei kơ bruă kơ đĭ čar, tlei ƀudah kơ tlei sat ƀing Yuăn ñu ngă ană čar kơ mă ta. Leh dơ̆ng ta dôk ƀudah yang drei plei pla ta, hơnei ta lu, ta đing tơdruă. Kơ mĭt wa yang drei ƀuôn sang. Anăn kâo ruê lu wăt. Đa pô dih, pô dih lĕ kơ Yuăn, pô dih, pô dih kơ Yuăn. Pô dơ̆ng lĕ kơ Yuăn, kơ Jrai, ta ƀuh leh pô dih, mnơ̆ng añ añ lĕ kơ Yuăn. Pô kơ Jrai ta nao pĕ. Ta nao leh mơh. Knŏng hiăp tăn yơh. Anăn anei ta ƀuh hiăp Jrai ta lĕ. Đei kơ kơ mơ̆n. Ayŏng, pnah lô, adei, ta ƀrăm. Yua kơ tlei pơhiăp anăn. Ayŏng si ngă bruă, yua dah tlei sat kơ Yuăn ngă tang ta, pơdjai ta, krư̆ ta, čăm piêng ta. Săm ta lĕ, ôh, ƀu djŏ ôh ñu anăn lĕ gah Yuăn yơh. Anăm nao, anăm hmư̆ kơ ñu ôh, ñu lĕ, ƀu yơh. Ñu anăn gah Yuăn dih, ƀu yơh. Anăn kâo kiăng lĕ kơ lĕ dơ̆ng mĭt wa. Kâo kiăng pơtă đĭ kơ ană ƀuôn sang ta. Brei ƀuh klă. Yuăn hăng Jrai hơnei. Hơdei dơ̆ng bi kdơ̆ng hăng cộng sản soh. Hơnei dua gưl ta bi kdơ̆ng mĭt wa, yang ƀuôn sang. Ih thâo mta wăt dua gưl ta bi kdơ̆ng. Hơnei Yuăn nao krŭ mơh. Yuăn kiăng pơtlưh khua ñu mơ̆n. Ta kiăng mă lăn čar ta mơ̆n. Ta hăng ñu lĕ jing sa. Yua kơ kâo lĕ jing sa. Jing hăr alĕ đuč. Anăn ta ih mơ̆ pơñen hŏ, pih păng, jing hăr alĕ. Lăn ta mâo lăn prŏng, lăn tlung. Yuăn pĕt lăn, ta ri pĕt lăn mơh, msĕ ta nao quốc tế dih. Yuăn pơdah tlei soh, phung roh cộng sản mơh. Ta đa pơdah tlei soh, phung roh cộng sản mơh. Săm mơh tơ tlei răng. Phat kđi arăng mă bruă Jrai, mơ̆ng tơña Đêga, ta mâo lăn ala ta pô. Yuăn ñu mâo tơlơi dưi ñu pô. Yuăn mơ̆ng anăn neh. Mơ̆ng arăng tlah kđi anăn mơ̆ng anăn neh. Ta hŏng Yuăn ăt mâo bruă, bruă găt. Ta ƀu kdơ̆ng hŏng ñu dŏ. Hơnei ta čŏng čah ta ƀu kdơ̆ng hŏng cộng sản anei. Ta ƀu mâo tơlơi rơngai ta ƀu kdơ̆ng dăng ƀuôn Yuăn hải ngoại dơ̆ng. Kơ Yuăn hải ngoại, Yuăn hải ngoại anei ƀuh yơh. Mơi khăp tơ ñu, mơi kiăng tŭ hrăm tơ ñu, ñu ƀu kiăng mơi ñu soh tơlơi phiăn quốc tế ñu lĕ ƀuh yơh. Săm tơlơi mơ̆ng anei ta kiăng hrăm lu. Brei ta ih thâo dơ̆ng mĭt wa ayŏng adei khăp ƀing. Pih păng, ta khăm hrăm lu kah. Hơnei anăn kâo mâo kơ yŭt, kơ yŭt sang krư̆, mơi dôk pă anih Nam Hà. Wăt pă anih Phú Yên kơ dôk mơh, Nam Hà kơ dôk mơh. Leh dŏng anih pă Thái Nguyên kơ dôk mơh. Anăn kâo lĕ anei dơ̆ng. Hôm nay anh em mình với nhau kâo lĕ chống cộng sản. Sẽ có một ngày anh em kâo lĕ, anh với em sẽ thù địch với nhau. Kâo lĕ anăn lah. Ih hŏng kâo jing mâo roh. Ñu lĕ ayŏng lĕ anăn lĕ. Kâo lĕ ñu nao mâo, cái câu này em phải nên hiểu kâo lĕ kơ ñu. Tôi là người Tây Nguyên, em là người Bắc. Trong điều này rất nhiều người kâo lĕ ñu anăn, người Kinh các anh kâo lĕ kơ ñu. Không được thỏa hiệp với người Thượng. Người Thượng cần ly khai kâo lĕ anăn. Nhưng người Kinh ấy không cần ly khai, cần tự trị. Chúng ta ñu lĕ anei là không phải đâu, anh nói vậy sai rồi. Anh em mình là vẫn anh em mình, sau này vẫn ở một chỗ một nhà, mình cứ chống cộng sản thôi. Kâo lĕ không phải, anh nói như vậy sai. Hôm nay chúng ta là chống cộng sản, mai mốt chúng ta sẽ thù địch với nhau. Thù địch là gì? Em không ưa anh, anh không ưa anh. Lúc đó ta sẽ hiểu biết chính trị là gì, tôn giáo là gì, cuộc sống là gì. Anăn anei ñu hmư̆ tơlơi kâo hiăp, tơlơi jing ñu ƀuh, tơlơi anei ñu lĕ ñu ƀu mă ôh jing, tơlơi Yuăn jing. Ñu tŭ sang krư̆ mơh. Ñu yap, ñu yua tù nhân lương tâm mơh, kâo tù nhân lương tâm mơh. Yua anăn tơlơi pơhiăp anăn lĕ ta ƀuh ayŏng adei ta lĕ, ôh, kâo hdĭp hŏng Yuăn arăng mă, ta ôh mĭt wa. Kâo hdĭp hŏng Yuăn mâo pluh tŭm thŭn kâo dôk sang krư̆. Lu tơpul, lu djăp găp mnuih kâo thâo. Mnuih ta ih dôk mơ̆ng ƀuôn sang ih ƀuh mă hrơi dua hrơi ih lĕ ñu hiam. Mĭt wa ayŏng adei. Ih lĕ ñu klă. Ih nao dôk sang krư̆ hrăm ih ƀuh yơh. Ha hrơi ih ka ƀuh, ha blan, ha wăt čuh, ha thŭn ih ƀuh yơh hdĭp ñu. Ñu hdĭp khăp sĭt lăn čar mơh hă. Mnuih smah ih thâo mơh, mnuih klih ih thâo mơh, mnuih sat ih thâo mơh. Yua anăn tơlơi hdĭp ta. Yua anăn pih păng, brei ta thâo pơñen pih păng bruă. Hnŭk anei ta anăm hăt ôh. Ta lĕ ta đăm ƀuah dôk ôh kơ dih kơ anei ta kơ Yuăn anei tơpul. Pih păng. Pô kơ đuĕ sa ară liăn. Yuăn nao bruă. Dŏng cộng sản mơh, ta dŏng cộng sản mơh. Săm hiăm pă lĕ. Pô phat kđi kơ dih čơ. Tơlơi rơngai kơ mơ̆ng tơña Đêga. Lăn tăp ngư, ih mâo leh lăn ih. Yuăn ñu mâo leh lăn Hà Nội ñu kiă kriê ñu pô. Mơ̆ng anăn neh ta hŏng Yuăn Bắc dơ̆ng. Hơnei ka ôh, hơnei ih lăng hơnei ñu dôk ktư̆ juă mơ̆ng tơña Đêga anei. Gĭ kơ dih dơ̆ng tŭm ƀing mŭt tơpul Yuăn. Ih ƀuh mơh. Ñu mă krư̆ hơnei ñu krư̆ Đêga hơnei pluh čuh, pluh čpăn thŭn đuč. Ih lăng ƀing kơ dih mơ̆ng ƀing mŭt kơ Yuăn anăn. Ñu krư̆ chung thân tử hình lao. Ƀing mục sư tŭm ñu ruah anăn, 2011, người luật sư, mục sư. Ñu đào tạo hơnei. Hlei đào tạo phŭn hơnei. Ñu pô phŭn khai lĕ Su Kim ih ƀuh. Yua anăn mĭt wa, brei ta ih ƀuh klă, tơ anăn kơ mơi pơdŭng đĭ hŏng tơlơi ruă ruê anei, kơ kiăng ih thâo. Ta hơnei neh, hơnei ta anăm ruăt ôh, pih păng bruă ta dlăng, prăp dlăng. Hơnei ti kâo pô hơnei lĕ. Anăn arăng lĕ kâo tơña, lu arăng tơña kâo. Ƀu mă lĕ ih tơpul hlei lĕ. Kâo lĕ ih tơña tơpul kâo pap ñe kâo lĕ. Kâo pih păng tơpul social đuč. Jring jre đe pnar kơ hŏ tơpul social đuč. Ñu lĕ tơdah ih ƀuh mâo tơpul hlei či djru bruă ih, hlei pơdah bruă ih. Kâo lĕ tơlơi pơdah bruă, tơlơi djru bruă kâo mâo. Yua kâo mâo kâo dưi ngă, tơdah kâo mâo kâo dưi ngă ôh. Yua kơ lĕ pih păng bruă yua kâo mâo kah phung ôh jing. Ră anei ih thâo tơpul anei, lu tơpul. Tơpul ană čư̆ mâo mơh. Tơpul Y Tuyên mâo mơh. Tơpul Ama Čăm mâo mơh. Tơpul Y Mut mâo mơh. Tơpul Y Phơ mâo mơh. Ih ƀuh yơh, lu tơpul. Tơpul Ni Rong mâo mơh. Tơpul Y Hin mâo mơh. Lu pơmă tơpul. Săm pih ñu djŏ mâo kâo hil kơ ñu, kâo mâo hil lu. Jing pih păng thông tin. Kơ̆t pô ƀai tơña kâo brei yơh. Tơlơi arăng ngă sat, pô phŭn ñu kâo pơĭt. Pô tổng lãnh sự. Pô phŭn ñu kâo pơĭt tư pháp Hoa Kỳ. Kâo pơĭt pih păng. Pô hlei kiăng tơña kâo brei. Kâo ƀu djŏ ôh kiăng tơpul anei lah, ñu tơpul Ama Čăm, ƀiădah tơpul Y Tuyên, tơpul Phơ, ƀiădah tơpul Ni Rong, ƀiădah tơpul Mut, tơpul tơña kâo anăn, kâo lĕ kâo ƀu djŏ kâo lĕ pih păng tơpul kơ sôsel đuč. Yua kơ lĕ kâo kiăng lĕ tơnăn brei ayŏng thâo, ayŏng adei ƀuôn sang ta thâo. Tơpul lĕ jing ana črê sôsel đuč. Kâo ƀuh leh čilen anei. Knŏng ta ngă tơpul ta pơkah thăng ta hil thăng ta đuč. Hơnei lu arăng lợi dụng kơ tơlơi đăo. Đa là ai đăo ta đăo Việt Nam hơnei. Bình Thuận tui anăn ƀuh kah Hội Thánh Tin Lành. Đôi ly khai tự trị hơnei kah mơ̆ng tơña ƀuh thăng ta kăn hiăp. Đăo Ngũ Tuần ƀuh kơ Tin Lành Trưởng Lão ñu kăn hiăp tăm, pơ al mkăp ñu. Ƀuh. Đăo Phúc Lâm hơnei ƀuh kah Trưởng Lão ñu hil mkăp ñu, ih ƀuh. Tơlơi anăn kơt lĕ, tơlơi pơkah kơ mĭt wa. Pih păng ta ha sa ai di đuč. Bruă lăn čar krŭ kơ ha boh lăn Tây Nguyên amâo dua boh ôh. Tui kâo thâo ƀuh, kâo thâo krăn tơ anăn yơh. Pih păng bruă. Hriă tơngă. Mrô sa, tang mna sa. Hlei kiăng lĕ tơpul bruă ñu. Brei ta dlăng tơpul. Ta bơni kơ ñu, ta hmâo kah ñu kăn hil ñu mơh. Yua kiă kơ ñu thâo hluh, kiă kơ ñu ƀuh. Ñu mă bruă kiăng hmâo phŭn khai ñu lĕ. Pui tơdah hmâo phŭn khai ta truh yơh, kơ hội mi kăn truh wah, ƀuh yơh. Tơlơi anăn kâo kơ brŭng ta pô yơh. Tui đưm đă rah hlâo ti kâo pô, đưm đă rah hlâo ti, lu ayŏng adei ta. Ih hlei tơpul ih, tơpul Ksor Kơk, Wiam Thom. Nư Wiam Thom tŭ tip lĕ, kâo kar kaĭ mơh. Hlei brei ur kâo. Anăn, lu ayŏng adei mơi dôk sang krư̆ mă, krư̆ thŭn 2001, thŭn 2002, truh thŭn 2004. Tŏ kơ Wiam Thom kơ yơh. Čô aê Kơk, čô aê khua tổng thống kơ mơi, čô aê Kơk, Kơk brei ur kâo. Săm yơh mŭt lĕ phiăn, yơh mơh. Soh lĕ phiăn. Kơt soh. Wiam Thom lĕ ñu pla pơkra đuč. Bruă ngă anăn ta kiăng ƀu djŏ Wiam Thom kiăng. Ta dôk sang krư̆ ta rơkâo ta pô, mơi kiăng ly khai mơi pô. Lĕ aê khua mơi pơdah anăn ñu pơthâo bruă ñu, pô pla bruă mơi đuč. Teh kơ jih. Anei mâo ñu yơh brei ur kâo. Či arăng yơh mlŭt kơ tê im pă. Wiam Thom đuč kiăng. Ană ƀuôn sang ta ƀu kiăng. Răp lĕ ñu yap, yap ñu kơt khủng bố, sử dụng hăng luật quốc tế anăn ƀuh yơh. Yua anăn ta ƀuh, ta mâo hrăm tơlăm ôh mĭt wa, ayŏng adei khăp yơh. Anăn tơlơi anei kơ mơi kiăng đŭng đĭ, hăng tơlơi ră ruê, pih păng prăk brei ta thâo mưn, thâo mĭn, tơlơi krŭ hiăm ñu, tơlơi đăo hiăm ñu, tơlơi gum gôp hiăm ñu. Tơ kơ mơi lĕ hơnei ta gum gôp, ta năng tơlơi gum gôp mơh. Hơnei Yuăn ta gôp, Yuăn gôp yơh, hăng Yuăn. Tơ mâo tơlơi rơngai ta Yuăn hăng Yuăn. Hơnei ta kiăng ta prŭng, kiăng đuĕ eo čŭ. Ki kdih dơ̆ng, mâo tơlơi dưi eo čŭ, lĕ hĕ leh. Eo kŏ hăng ană črê pê dơ̆ng, mơ̆ng anăn yơh. Anăn ơi khua ta mâo lĕ đưm đă rah hlâo Wiam Thom kơ sa ñu lĕ hlâo tih. Eo kŏ eo čŭ ƀơ̆ng kuih đuč. Yua anăn, anăn kâo mâo kiăng lĕ kơ dơ̆ng eo kŏ eo čŭ anăn hơnei anăn eo kŏ lĕ. Ñu ƀơ̆ng hlâo, ñu ƀơ̆ng čăm ƀâo hlâo. Eo čŭ hơnei lĕ ñu ƀơ̆ng mâo čăm ƀâo tah ƀơ̆ng plĕ. Knăm prŭ ñu ƀơ̆ng mơh, knăm hiam, knăm ƀơ̆ng, knăm sat ñu ƀơ̆ng mơh. Eo čŭ ƀuh yơh. Ƀuh mâo phă anei Yuăn Bắc anei, anăn anei. Eo kŏ hơnei ƀing dôk kar ngiao, ƀing thâo hluh đĭ čar, ƀing ñu yua tù nhân lương tâm anăn, ƀing thâo anei khai cách hơnei lĕ. Ih lĕ ñu ƀing wăt Nguyễn Công Chính hơnei. Ih lĕ mơi kiăng ly khai mơi ñu ƀuh. Ñu brei, ñu lĕ ta rơp pĭt mơ̆n, ñu lĕ ƀuh yơh. Kiăng tơl tĭ đĭng kiăng ta. Anăn hlâo bi mâo leh mĭt wa, kâo pap ñê khăp êng hăm mơ̆ng mŭk mơi đŭng đĭ, tơlơi ră ruê, Dega News kơ ană ƀuôn sang ta, ta ƀuh anih ta ƀuh leh. Yua anăn tơlơi sĭt kâo anei, kơ anih kâo ruê anei kâo pơm nŭm ôh, mâo mnĭt mông ih subscribe, bình luận, klĕ kơ dơ̆ng mâo pul mơi, mâo tui duah sem mâo mnĭt mông mơi lĕ klĕ, ta ƀuh anih ta ƀuh leh. Kâo hŏk mơak ih khăp lăng khăp êng ah. Anei bi păng.